بلوچستان میں تیل کے روزگار سے منسلک ہزاروں نوجوان آج بے روزگار ہو چکے ہیں۔ ان کی بے روزگاری کی وجوہات بڑے گاڑیوں میں تیل کی سپلائی ہے۔ اس سے قبل یہ چھوٹے گاڑیوں میں تیل کی سپلائی کر کے اپنے گھر اور بال بچوں کا گزارا کر رہے تھے۔ آئیے ناظرین، مزید ان کے رہنماؤں سے جانتے ہیں ان کا کیا کہنا ہے۔ ارا سال مست ہرا وخت آ قدوس صاحب بسک، اونا نن شکریہ ءِ ادا کینہ کہ بے روزگار آتا اسہ روزگار نا ذریعہ اس کرینہ ملا۔ تو ہمونا حساب ٹی بھلا گاڈی تا کہ ارینہ کاریم ءِ او اسٹارٹ کرے۔ مطلب، مون ٹی ننے تسک شو تو نن مسن کہ چنکا گاڈی تے بے روزگار آتے غریب آتا زی آ احسان اس کرے۔ ہمو احسان تو اوار اوار کرینہ، ہمو روزگار ءِ ہرا کہ چنکا تا اسکہ اودے پھلا بھلا تے تسک۔ اینو دا بے روزگار آک لکھ آ بندغ آک ماشکیل آن ہریسک بلوچستان نا، سندھ ئنا، پنجاب نا کونہ کونہ اسکا کرینہ، ہندا بھلا گاڈیک 50، 50 ہزار لیٹر کرینہ، ہموڑے سر کننگ گوات۔ دا 3، 4 ہزار لیٹر والاک بالکل ہنارک، سلیسرک، اوتا روزگار ختم مسک۔ لیٹر ہتیک 50 ہزار لیٹر نا حساب ءِ نی خلک، 15 گاڈی نا کرینہ، او مال ءِ ہرفنگ ٹی اسہ گاڈی ٹی ہتنگ ٹی، 15 گاڈی ٹی دا ٹائما مسہ مسہ بندغ کہ ارینہ، ارا اسہ ڈرائیور، اسہ کلینڈر، اسہ مالک، مسہ بندغ آباد ءُ۔ اچھا، ہمو بائیک ٹی مسہ بندغ آباد ءُ۔ اگر دا تے نی 15 ءِ ضرب ءِ تسک، 45 بندغ، 45 ارا کہ ارینہ مسنو متاثر داتیان۔ کہ قدوس بزنجو صاحب کہ ارے اسہ غریب آتے پیکج اس تس۔ ڈیزل نا شکل اٹ بارڈر آن خوردنی اشیاء نا شکل اٹ پہہ مسس تس تہ داسہ کرے ہمو ننا کرے روزگار ءِ کرے، پھلانو بھلا گاڈی تیا پہہ مسس، ٹینکر مافیا پاس تہ اور بیک مافیا پاس تہ کوچ مافیا۔ ہمو غریب طبقہ کرے متاثر مننگ ءِ، داتے ٹی کرے پہہ مس تعلیم یافتہ نوجوان ہم اریر۔ کہ بھائی بیک مافیا تے کوچ مافیا تے بند کیرک۔ چنکا گاڑی والاک ہراکہ 2000، 3000 لیٹر ہتیرہ بریرہ، اوتے کل ئے متاثر کرینو۔ اور چنکا گاڑی والا بے روزگار مسر۔ ہندا چنکا گاڑی والاک ہندا بے روزگار مریرہ، ولدا دزی مریک، بدامنی مریک۔ بلوچستان میں چھوٹے گاڑیوں کے ذریعے تیل سپلائی کرنے والے لاکھوں افراد بے روزگار ہو گئے ہیں اور احتجاج پر مجبور ہے۔ انہوں نے حکام سے چھوٹے گاڑیوں سے منسلک لوگوں کا روزگار بحال کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ فیض درانی، وش نیوز، مستونگ۔